E pòt estar util de conéisher lo gascon entà apréner lo francés, Gilabèrt? Ò, de quò que cau parlar. Lo francés, que vivem en França, qu'ei ua grana lenga, e qu'ei totun important de saber escríver lo francés. E jo qu'èi viscut experiéncies quan èri mainatge, quan en 40 i arribè mainatges refugiats de París, e donc que pensàvem, e que s'ac disèva la regenta, que's tornan mei mòs que nosauts tà escríver lo francés, qu'es tot lo contrari, qu'èra ua catastròfa. Qu'èra ua catastròfa per nosauts, que podèm, qu'ac ai dejà dit, que podèm servís de la nòsta lenga, deu gascon, tà escríver corrèctament lo francés. Eths ne podèvan pas. E alavetz, en los apréner quauques mots, per exemple, que sabon que ho, e prononcian pas, en los apréner a prononciar la H de ho, que saben que calè ua H a ho. E qu'i a un vesin aciu de Valençon, Abel Dupuy, qu'ei estat inspector de l'ensenhament, de l'ensenhament deu gascon. E un dia qu'avè hèit ua experiéncia dab un collèga qu'ensenhava l'anglés en ua escòla primària, e qu'avèn hèit ua dictada, los dus, ua dictada en francés, e Abel Dupuy qu'avè dit aus mainatges: hicatz-pè tots aqueths mots en gascon, tà essajar de trobar l'ortografia en francés, qu'èran mainatges petits, per véder. Bon, e que'm digó, lo rapòrt de las fautas qu'èra de 1 a 20. Qu'ei a díser que los qui hasèvan l'anglés n'avèn pas nada basa, nada referéncia, no'us avèn pas dit sus qué calè basà's, n'avèn pas nada referéncia tà escríver lo francés, que hason hèra mei de fautas que non pas los qu'estudavan au còp lo francés e lo gascon. Alavetz, deu còp, l'Abel Dupuy qu'a hèit ua conferéncia, que l'èi aciu, on a balhat un nombre de punts importants qui serveishen tà non pas har fautas en francés. Per exemple, se disi l'enfant crie e les enfants crient. Que prononci la R medish temps, mès bon, qu'entenem lo medish mot, crie e crie. Quin va har lo mainatge de saber que cau ENT lo dusau còp? Que s'ac tica en gascon. Lo mainat que crida, l'enfant crie, IE. Los mainats que criden, les enfants crient, IENT. Qu'ei tot simple. Bon, qu'avem ací un aute, per exemple, lo genre, tà trobar lo genre. Un pantalon bleu, une robe bleue. Ah, qu'ei parièr en francés. Un pantalon bleu, une robe bleue. Mès nosauts que disem un pantalon blu, ua rauba blua. Donc que vam saber qu'en francés que cau ua E, tot simplament, la coneishença deu gascon que's permet d'escríver corrèctament, mès d'aviada, que semblaré aquò, mès tau mainatge qui comença, n'ei pas evident, e s'a lo gascon en lo cap, que va saber de tira quin cau escríver lo francés. Bon, lo genre, per exemple, lo nombre, tanben. Un chat sauvage, que vei des chats sauvages. Qu'ei tostemps sauvage en francés, mès en lenga nòsta qu'ei un gat sauvatge, e gats sauvatges, qu'entenem la S, donc que va saber que cau hicar ua S tanben. E aquiu, ha la diferéncia en francés enter a, as e à, que's pronóncia parelh, parièr, en las tres frasas aquestas: le chien a un os dans la bouche, le chien va à la chasse, tu as un chien. Bon, qu'ei diferent cada còp. Bon, se sèi díser lo can qu'a un òs a la boca, que vau saber díser que, en francés, que le chien a, qu'ei a. E le chien va à la chasse, se sèi díser lo can que va tà la caça, que sèi que cau, com i a en mei d'aquò un accent sus à e sus tà, que va saber que cau escríver à dab un accent. E si tu as un chien, se sap díser qu'as un can, que saberà qu'en francés qu'ei lo medish mot, perque que's pronóncia shens la H, que tu as un chien, que va saber qu'a la S. Donc, qu'i a un hèish d'exemples com aquò, qui son hèra interessants tà saber quin cau escríver en francés. Lo son ou, que vei l'exemple: je vais prendre le train ou l'avion, je vais visiter le village où je suis né. Bon, ou le train ou l'avion e où je suis né, n'ei pas lo medish mot. E quin pòt saber lo mainatge? Qu'ac pòt saber dab l'abitud, en apréner, mes aquiu qu'ac pòt saber dirèctament, enqüèra se sap lo gascon, que vau préner lo tren o l'avion, que s'escriu dab un o, tot simplament, o l'avion. Je vais visiter le village où je suis né, lo vilatge on soi vadut. Donc, que va saber que cau escríver o, o, u, dab un accent grèu. Bon, lo son è, lo son è, alavetz, qu'i a, per exemple, e, e t, e s, e s t, a i, a i e, a i e n t, que's prononcia tostemps è, que citi las frasas: tu es sage, il est sage, j'ai un chien. Bon, e qu'entenetz sons diferents, mes se sabem díser qu'ès brave, que vam saber qu'en francés que s'escriu tanben e s, il est sage, qu'ei brave, e s t. J'ai un chien, qu'èi un can, qu'ei parièr. Bon, s'escrivi sans, tà escríver sans, per exemple. Il s'en va sans rien dire. Il s'en va sans rien dire. Bon. Quin cau escríver lo prumèr sans, lo prumèr sans. Il s'en va sans rien dire. Ben, que sabem, que disem nos que se'n va shens, donc lo dusau sans, que sabram qu'i a ua s, e lo prumèr que s'escriu com en francés, indica l'apostròf en aute endret. Bon, qu'i aurà aquiu tanben hèra de comoditat. Je demeure dans la maison d'en face. Que demori hens la maison d'en faci. Hens la maison, donc, dans la maison, d a n s, e d'en face, d apostròf e n. Qu'i a un gran laure. Que vam passar a las conjugasons. Un aute exemple, un aute exemple, per exemple, son e sont. J'ai vu son chien, possessiu, e mes parents sont partis en ville. J'ai vu son chien, qu'èi vist lo son can, que's pareish que comòde. Mes parents sont partis en ville, pair e mair que son partits en vila, que son partits tà la vila, donc, s o n t, pr'amor que sabem díser son, e la n, que's rapèla, lo mainatge qu'ac sap, que cau en francés s o n t. Que vam véder la conjugason d'un vèrbe. Je lis la revue, il lit la revue, je lie le paquet, ils lient le paquet, il fait le lit. Qu'entenem li, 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 escrivut cinc còps de faiçon diferenta. E qu'ei tostemps li. Alavetz, je lis la revue, que lei la revista. Après, il lit la revue, que lei la revista. Que va saber que s'escriu l e i. Bon, je lie le paquet, que ligui. Que ligui, donc, que l i e, ligar. Je lie, ils lient le paquet, ils lient le paquet, que ligan lo paquet, la n de ligan que va har pensar a l i e n t. Il fait le lit, ah, il fait le lit, quin lo escríver, mes nosauts que hè lo lheit, que prononciam la t finau, donc, que va escríver l i t, shens nat esfòrç. Que poderem citar atau ben de tot lo libre. Bon, exemple, la Béarnaise est têtue, les Béarnaises sont têtues. Ah. La Bearnesa qu'ei caborruda, las Bearnesas que son caborrudas. Aquiu, enqüèra, la prononciacion de las letras au plurau, qui hè véder que i a ua diferéncia, que va escríver têtues, t e t u e s. E en mei d'aquò, que vei têtu, e qu'i a tanben lo mot testudas, têtu que cau accent circonflèxe sus e, quin ac pòt saber lo mainatge, e se sap que podem díser tanben lo sinonime de caborrut, que podem díser tanben testut, que va saber que cau lo s, que com dab château, château, que disem un castèth, donc, que va saber que cau un accent circonflèxe sus a de château. E quin cau escríver château, bon, com avem bèth que vòu díser beau, château, castèth que hè château, aquiu tanben que va saber que cau escríver e a u, dab l'abitud. Donc, qu'i a hèra de facilitats entà apréner lo francés, qu'ei hèra important, qu'ac torni díser, pr'amor lo francés qu'ei ua grana lenga, qu'ei parlat capvath tot lo monde, donc, apréner lo francés mei adaise. Lo gascon, tà simplificar, que volerí díser que apréner lo gascon qu'ei ua obertura, qu'ei un gran camin, qu'ei com ua autorota, que van mei viste e que van mei luenh. Saber aquò, saber aquò, saber prononciar los mots gascons com cau, qu'ei saber escríver shens esfòrç lo francés e har mens de fautas, nosautes, que los francés deu nòrd, qu'ac torni díser, pr'amor qu'at èi experimentat aquò, que soi estat regent a París.